بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. عزیزاں، محرم ماہ، اے ناما چی یک حرامی ماہے. اشتوکا با حرمتی یک ماہے. اشتوکا لاتی فضیلت ہا اے ماہے کہ دگہ ماہا نیستا. و اللہ رب العزت عزیزاں شتریں روچگی رمضان رند محرم روچگی کتا، ہنچو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. شهر الله المحرم، شتریں روچگی رمضان رند محرم روچگی ایں. اے حدیث صحیح مسلم توکا اے حدیث روایت بیتا. و اے ماہ یک با حرمتی ماہے، ہنچو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کتا: السنة اثنا عشر شهرا، سال 12 ماہے. ثلاث متواليات، سے پشت ما پشتا، ذو القعدة وذو الحجة ومحرم. ہمیں ماہ کش بارہ ما، اش بابتا ما گپائیں. ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. او رجب ہمیں کہ جمادہ و شعبان درمیان آئیں. اے ماہ حرمت، ابن عباس فرمائتا کہ عظم حرماتهن وجعل الذنب فيهن أعظم والعمل الصالح والأجر أعظم. اشیے توکا ہر یکے گناہ کاں، اے عظیم تریں اللہ رب العزت کرا. ہر یکے نیکی کار کاں، اشیے اجر ہم گیشتریں دگہ ماہاں چی اللہ رب العزت کرا چی. اللہ رب العزت کرا. عزیزاں، ابن عباس فرمائتا کہ قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فرأى اليهود تصوم عاشوراء. کہ یہودی عاشورا روچا، روچگ مامی محرم دہمی روچیں. و رسول صلی اللہ علیہ وسلم جست کتا اے چیز بارہ کہ پرچہ بزاں اے چو کنتے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جواب اتکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرا کہ ذاك يوم نجى الله فيه بني إسرائيل من عدوهم فصامه موسى، کہ اے روچ ہمیں روچے کہ یوم عاشورا اللہ رب العزت بنی اسرائیل وتی دشمنا چی بچائینتگاں، بزاں فرعون چی بچائینتگاں، و موسی علیہ السلام روچگ بیتا. گڑ چمیکا یہودی روچگ بیتگاں. گڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا: نحن أحق بموسى منهم، ما موسی چی حقدار ترے اشاں چی، ما موسی حقدار ترے اشاں چی. فصامه وأمر بصيامه. ابن عباس فرمائتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم روچگ بیتا، و اے روچے روچگی حکم داتگی. و رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائتا دگہ حدیثیا عزیزاں، اے روچ روچگی بارہ جست کنگ بیتا، گوشت کہ إني أحتسب على الله أن يكفر السنة الماضية، کہ ما ہمیں گمان کہ اللہ رب العزت، ہمیں گمان مکنا کہ اللہ رب العزت پیسرگیں سال گناہاں معاف کنتے. یا روچے روچگ بے، اللہ رب العزت پیسرگیں گناہاں معاف کن. سبحان اللہ، اللہ فضل و کرما ما بچاریں عزیزاں. و رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ٹیم کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کرا اے علم اتکا کہ إنه يوم تعظمه اليهود، کہ اے روچ عظیمی روچ یہودیان کرا. گڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا کہ ہمیں حکم بیان کتگی کہ ما یہودیانی مخالفتاں ببیں، مسلمان یہودیانی خلاف بباں، کہ لئن بقيت إلى قادم لأصومن التاسع. کہ اگہ ما دیمی سالا انشاءاللہ زندگ بباں، ما نہمی روچا ہم روچگ باں. بزاں محرم نہمی روچا ما روچگ باں. ابن عباس فرمائتا: فلما كان العام المقبل توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. دیم سال اتکا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وفات بیتا. گڑا سنت ہمشے عزیزاں، ما اے روچا روچگ ببیں، نہمی روچا ہم روچگ ببیں، او دہمی روچا ہم روچگ ببیں. امام ابن باز فرمائتا کہ شتریں مرحلہ عاشورا روچگی ہمشے کہ ما نہمی روچا ہم روچگ ببیں، و دہمی روچا ہم روچگ ببیں، و یازدہمی روچا ہم روچگ ببیں. اے بلندتریں مرحلہ ایں. اگہ ما سئیں روچگ روچگ نہ بیں، گڑا نہمی و دہمی روچا روچگ ببیں. اگہ اے دوئیں روچا روچگ نہ بیں، گڑا ہمیں یکیں عاشورا روچا ہم ما روچگ ببیں. اے سنتے و ہچ گناہ اے چیزا نیستیں. جست ہمشے عزیزاں، اے یکیں روچ، اگاں جمعہ روچ بی یا اے روچ شنبہ روچ بی، گڑا ما ایوکا روچگا داشت کنے، روچگی داشت کنے، اے روچ روچگی ما ایوکا ہم داشت کنے، چمیکہ ایشی فضل خاص اتکا. اگاں شنبہ روچ بہ بی، ہنچو کہ حدیث اتکہ کہ لا تصوموا يوم السبت، شنبہ روچ بہ بی یوم عرفہ او یا یوم عاشورا، گڑا ما اے روچا روچگ بہ بیں، ایوکا یکیں روچا، اے روچا ما روچگ بہ بیں شنبہ روچا. چمیکہ ہمے حدیث کہ ما بیان کو کہ شنبہ روچا روچگ مہ بے، بعض علماء اے چیز سرا کہ اے ضعیف حدیثے. اے اولی گپ ہمشے. دومی گپ عزیزاں کہ اے عاشورا فضل ایوکا اتکا، عاشورا فضل ایوکا یک حدیثے اتکا. گڑا اے روچا ما روچگ بہ بیں. اے امام ابن حجر الہیتمی تحفۃ المحتاج ذکر کتا و الامام طحاوی ہم ذکر کتا و معاصریں علماء ہم باز اے رائے سرائیں کہ شنبہ روچا اگاں یوم عرفہ بی یا یوم عاشورا بی، ما اے چیزا، اے روچا روچگ بیت کنے، اے چیزا ہچ گناہ نیستے. و عاشورا روچ عزیزاں رمضان فرض کنگا بی پیسر واجب بیتا اش روچگ بیاگ. ابن مسعود فرمائتا کہ لما فرض رمضان ترك عاشوراء، ہمے وحدہ کہ رمضان روچگی فرض کنگ بیتا، عاشورا روچگی الہ دیگ بیتا. الہ دیگ بیتا بزاں واجبا چی سنت بیتا. و عزیزاں، یک روچی اجر ترا سجیں سالی اجر برسی، گڑا محرومی مردم ہمشی نقصان توکائیں کہ اے روچا روچگ مہ بی. یر روچے تو تطوع روچگ بے، اللہ رب العزت دیما جہنما چی 70 سال دیر کن. گڑا اللہ رب العزت کرا ما دعائیں، مے دعائیں اللہ رب العزت کرا کہ مارا شمارا درستاں اللہ رب العزت ذکرے و شکرے و عبادت توفیق بداں. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.